Timitja, nu aya, avan a tja kai. Ljemakev tua kamanguaq na sikavaljutan na tja zukuan. Katiaw, kasikatjelu, linaunaw na sihu a qemuljip tua tja kai kata tja kutakutanan. Manasika tucu anga, ika makaya anga a tja tjuruvu a kinacemekeljan a pazulung tua tja kai. Siayanga tucu nu inika sinan paravac a patulu ta kinacalisianan a kai i 國中. Avan a siumalj na sihu a seman pa'telen tua kinacalisian. Uri maumalj tiamadju a paseljem tjang angalj, sa pasakapalak tua pinuljaimaiman a patje ma'ulip anga tja kai. Paceketjan amen, nakiqaung amen. Pangtjezu nu 11月13日上午10點半 a tjalju 11點半. Seljaseljangin a sema 教育部 a papuljat tua tja varung na kinacalisianan na sinsi. Sa tja paljakevi ta tja manguaq na sikituluan ta kinacalisianan a tja kai.